Гостиницага чурттап тургаштың, чөдүрүп-чадырып, ол арны-бажым бичии-ле карара берген, куурара берген. Ынчап турганы дээрге ол черле ол кондиционер турган болгаштың ындыг хевирлиг чорду. Чүге дизе ол кондиционер даштындан агаарын алгаштың, дедир киир үрүп турар, анаа үрүп турар үезинде чылыдып турар ындыг хевирлиг чорду. Ам болза, че, мында мен ам уже февраль 6-да келген болзумза, бөгүн уже кажы ийик, 26 бе, 27 бе, 26, по-моему. Че, ол бичии турумчуй бердим ийин-лаан. Бичии турумчуй бердим, эмчи-домчуже, ол хамык черлерже барып, ол ажылдап, ажылдаар эргелиг ындыг саазын карточкаларын, чөпшээрелдерин ап алдым. Ам социальная карточкам база бар. Ам чүгле ажыл дилээр. Мындаа госпитальга баарымга, барып турдум деп бижип турдум чоп, амырап-амырап. Кайда, мени албаан болган. Ынчалза-даа ында төлээри дыка эвээш болган деп, дөмей-ле мен ону азы көөр апаар мен, чүге дизе бо өрээлдиң өртээ 495 доллар, оон кадар, суг кадар, газ кадар, свет, ол свет, ол батарейлер мында ол светтен кожуп каан ындыг тэннер бар болчук, ындыг тэннер ышкаш чүвелер-дир, ону ажылдадып аар сен. Бирээзи соок боор болза, бирээзи изиг боор болза, бодуң өжүрүп кааптар. Ындыг чүве-дир, ону азы төлеп кээрге, кым билир дээштиң. Кижи кайы хире хөйнү чарыыр боор бир айда, дем ажыл чок олурар үеде суг безин. Ынчангаштың ол чарыгдалдарны көргеш, меңээ база бир 1000, 1500 хире бичии бодумга эки-дир, компьютер, хамык чүвелер садып аар. Оон бодум чуртталгам база бичии өскертип, улус-биле ужуражып, кафе-кофелер баарында акшалыг боор кылдыр дээштиң ынчалдыр ажыл дилеп тур мен. Мен ол анаа угбамга дузалажып бээр мен, угбаларымга, оон дем ол Веройга Дашка чортуп берген аан. Меңээ-даа дыка дузалажып келген кижи. Ам дыка ынчалдыр амырап-амырап көжүп келген мен. Дем ол улустар-биле база, мени хүлээп ап турар организациялар база кырышкан мен. Бир катап шуптузун каапкаштың, ол мотельге шуптузун каапкаш, чоруптар турдум. Көрген силер, салып, көрген силер, инстаграмга салып турдум. Чүге дизе ындыг улустарга ындыг кыдыындан ындыг алдынары арай чогувас аан. Ам сен база 10 чыл ишти суг манап, мен ышкаш 10 чыл ишти суг манап келген, ол ындыг, ол өске чуртче чоруурун азы кайнаар чоруптарын, чөпшээрел алырын манап турар улустар суг безин кандыг сөстер манап турар боор, ындыг. Мен бодум улус сөстерин, ындыг бижип каан сөстерге, чугаалап-даа турар сөстерге дыка ындыг сеткилимде хүлээп аар-дыр мен. Ынчангаштың мен ол бижип каан чүүлдерин дыка номчуур мен, оон чамдыкта чуруктарын ам интернет база Таиландыда ышкаш эвес. Таиландыда төлеп каапкаштың, халас бүдүн ай ишинде дүн-хүн-даа чок ону ажыглап, кино-гана көрүп болур-ла болгай сен, а мында ындыг эвес. Чүгле 2 гигабайт садып бээр чүве-дир. Телефон база памяти чүгле 32 гигабайт. Ынчангаштың дүрген ажылдай бергештиң, дүрген өске улуг памятьтыг телефон садып аар болза эки. Интернет, өрээлге интернет салып бээр дээштиң, база чугааладым-даа мен. Ам билбес боор, ыыттавас боор чүве-дир улустар-ла. Оон бодуң-на бир кижиден бир кижиден дыңнап каапкаштың, дижип чыдырлар-дыр, дидир дээримге: «Ой, ийе, ийе, ийе» дээштиң, чаа, баар, чаа, баар. Оозу арай багай, багайсымаар чүве-дир ийин. Мен ам анаа-ла маңаа хлеб, шайын тудуп алгаштың, далган-тулган, будаа-будаазын хайындырып алгаштың, манап-манап турзун деп-даа бодап, ынчап турган болгай мен. Ында соокка доңупкаштың, чедип келгештиң, ийи катап даштыгаа доңупкаштың, анаа арай аарып, арай боорда эмненип алган. Штаттарда телевизорда шупту кырган улустар аан, хөй кезиинде, шупту-даа, хөй кезиинде. Чаңгыс бистиң улустар база, улгады берген улустар база ажылдап турар, көрүп турарымда ындыг аан. Моюннары мындыг, арыннары ындыг кылдыртып алган боор аан. База кылдыртыр. Ажылдаар, ажылдаар, база катап ажылдаар. Оон башка кым-даа ашка сеңээ бербес. Кым-даа сени манавайн турар. Дузалажыр улустар чок Таиландыда ышкаш. Меңээ дыка дузалаштыңар чоп Таиландыга, четтирдим. Улус шупту ашка чоргузуп берип, ак сеткилдиг. Тыва чонум, улуу-биле четтирдим. Ам мен ол чамдыкта Инстаграмда көрбейн, харын үнмейн баар мен, чүү дээйн, ол телефонда ол интернет эвээш, каш хонгаш төнүп баар. Оон хүннүң иштинде чалдырманы орар сен. Подкаст-даа кылдыртынмас, чүү-даа кылдыртынмас, ында чүгле видео бижидип алгаш, харын ол-дур, чүвелеп тур мен. Ам ону бижидип алгаш, библиотекаже баргаш, ону салыр мен. Чүге дээрге дүрген интернет бар, оон ынаар бир гостиницаже ажыл дээш чоргузар мен. Ында кырганнар ажылга тургузар программа бар чорду. Ынаар кире дээштиң, ында библиотека чедер мен, ындыг. А көрүп олурар, оон олуруп регистрацияладып алдым. Ынаар оон вторникте ынаар барып, ол офизинге барып чугаалажып, менден айтырыглар салырга, харыылап бериптим. Ам дем чүве, ярмаркага база чордум, улустарның хөй деп чүвезин, шуут оочурлап турар. 10 шак, 11 шакта ажыдар болза, мен 10 шак чартык үезинде чеде берген турган мен бе. Мен каш дугаар болдум, 70 дугаар азы 80 дугаар болдум. Оон мээң соомда улустар ажыдарынга чедир 200, 300 хире чедип келген. Дыка хөй, оон хүнзедир та каш чүс кижи кире берген. Ап-ла алдым-даа оларның саазыннарын, ам ынаар бижиңер, бээр бижиңер, ынаар бижиңер дээштиң, оларже долгап-даа базыптарыңга, рекламалар кээп туруп бээр. Чамдыктары, чамдык организациялары дорт хүлээвейн турар. Дорт улустары ынаар олурбайн турар чорду. Ында албан бир ындыг өске бир организациядан кээр азы ындыг кадровый агентстволар диин аан, орустап чугаалаар болза, ындыг-ындыг чүвелерниң сайтынче кире берипти кижи. Оон рекламалар кээп туруп бээр. Оон ам харын бичии семирген. Ынча чем-даа чип тургаштың, ол переживайтаар дээштиң-даа чип турдум, сонуургааш-даа чип турдум, сагышсырааштың, в общем, сагышсырааштың-даа чип турдум, манчын барымда бичии хандыр баап чип турдум, ол манчын авай авактар. Ягода өртээниң аар алдым, ынчаар-мынчаар, juices-тер, лимонад база-ла садып иштим. Ам-даа садып аар чемим, келип садып, 7-де ол ашка кирип кээрге садып аар чемим. Садып чиир чемим шпроттар бар чорду. Оон ыңай чүүлер-чүүлер, мында садып албаан чүүлдерим бар чорду. Ол чүвелерни садып алгаш, ону хайындырып, кылып чиир деп бодап тур мен. Хөй кезиин ынаар чарбас деп бодап тур мен, чүге дизе ол ашкаларның хөй кезиин ынаар не үр, ол чем ашказы. А чем ашказын кайнаар-даа, өске кайнаар-даа чүүлеп албас ынаар. Саваң-даа садып албас, шампунь-даа саттынмас. Аяк-шынак чуур ол ындыг чүү-даа саттынмас, чүгле чем саттынар чорду. Чамдык шайлар, ындыг ол оздоровляющий шайлар бар боор чүве аан. Ындыг шайларга база чок боор чорду. Рынокка чордум, ол рынокка чеде бээриңге, дыка ол хоорай ортузунда, дыка арыг-силиг, бир ындыг дыка чараш бажың иштинде. Ынаар кирерге, шол чем карточказын купоннарга орнап ап алыр. Оон база садыгланып аар, база свежий ногаа аймаа дижик, оон садыгланып аар, база эки чорду. Чаа, мында чогум экизи-ле чүве, ол автобустар канчаар халдып турарын өөренип алдым. Кижиге тайылбырлап бээр улустар-даа чок, чугаалажыр улустар-даа чок. Ында база чааскаан олур-ла, ынам ажылдай бергештиң, ам эш чоом, эштерим бар, аммас табаттар база чуртталгазы аңгы, ам боттарының чуртталгазы аңгы-аңгы-даа боор. Остар бо черге төрүттүнген улустуң бодалы, чугааланыр, бирен бирис каа бистиң олурза база доолажып турарывыс дашкыш дүрген боор. Ынчангаштың англи дыл өөренип турар улустар ынчалдыр кортпаңар. Дүрген чугааланы бээр силер, үе кээрге. Кортпайн, бар билир сөстериңер домак-дамакты кожарда тыва дылга домак, орус дылга домак канчаар тургустунар, шак-ла ынчалдыр тургустунар чүве, англи дылдың белени белен талазында. Ынчангаштың мен чоруптум ынаар дээштиң келир үеде харын кадып аар силер, өске ол ындыг сөс бар. Эрткен үеде азанда азыр кадып аар силер. Часса-даа тоовайн, шуут-ла билир сөстериңер чугаалаптарыңарга, остар дөмей биле бээр чүве-дир. Бистер канчаар орустар орус дылга даштыкы улустар чугааланырга биле бээр-дир бис аан. Тыва дылга база даштыкы улустар чугаалаарга биле бээр-дир. Шак-ла ындыг боор чүве-дир. Остар дүрген, билдинмес-ле, чон билдинмес. Сээң акцентиң, акцентиң деп таадырбас дег чаар. Мында бир чүвези бар болза, кандыг-даа кижини кочулап болбас дээштиң шупту черде бижип каан чорду. Ол кижини эр, кыс, кара, ак, узун, чолдак, дылың мындыг, далың мындыг деп тура турбас дээш ортустук. Ам бир экизи база оозунда, оон бир коргуп турган чүвем Америка дээрге коргунчуг, ам ында канчап-канчап аткааны-уткааны бээр. Кайда-даа ындыг, Бангкокка коргунчуг турду, маңаарда-даа, орустунга-даа коргунчуг. Чүгле мында Бангкокка бодаарга ол бедик бажыңнар чок. Үш каът. Оон чаа туттунган бажыңнар база ийи, үш, дөрт, беш хире хоорай ортузунда. Хоорай кыдыында шупту чаңгыс каът азы ийи каът бажыңнар. Чараш деп чүвезин ол хоорайларның, ол хоорай иштинде бажыңнарның, хоорай кыдыында бажыңнарның. Дүрген машина мунуп өөренип алгаштың дүрген хоорай кыдыынга чурттай берзе деп бодап тур мен. Чүге дизе ол ында агаар-огаар шуут, кандыг огород-агарат тарывааже, бичии ол согуна-даа тарып алгай-ла кижи аан, оода-ла. Мында ол рынокка чедеримге, чогум ындыг чүве саттырар чорду. Таиландыга бичии кылып аар дээш, бодум кылып аар дээштиң хол четпээн чүве ийин аан, ындыг бичии мындыг горшокка шада өстүр ожуртукка эниген мен ону садып аар чоодуп бодап, ол өрээлге турар, ооң өзүп кээрге чемче каап аар. Ындыг ол бичии бачы ындыг катчимис-даа тургай-ла. Мында шуут хамык чүвениң чараш деп чүвезин, өзү базып турарын, ам бир аңгы чүвези база алгыржып-кышкыржып турар улустар-даа чок, ажыл үезинде хоорай ортузунда хөй халчып турар улустар-даа чок, чүгле суббота ол хүнде дыка хөй улустар кылаштажып бээр хоорай иштинге. Ам өске хүннерде ажыл үезинде чок. Бомжтар бар. Быттыг-даа улустар бар чорду. Мен мында библиотека, компьютерный столга олуруп алгаштың көрүп орумда, көттен мындыка таанырым, ындыг чүве шымчып турар, ындыг. Оон көрүптерге быт чорду, коргунчуг улуу аттыг. Ам ол улустарны ынчаар, ол улустарны ынаар киирбес эргези база чок чүве ийин аан. Ам ол бомжтарның база ол ынаар, ооң чанында дыка хөй, ынаар ажыдыптарга-ла ынаар кире бергештиң ол кыжын чыды дыка кончуг боор. Мен ол библиотеканың чыдынга шыдашпас чор. Мындаар каътче үне бээйн, үне бергеш олурайн, ынчадырам дээштиң. Ынаар каътче үне бээр, ам шупту ынаар үнмес аан, ам ийи-чаңгыстап база үнүп бээр боор чүве-дир. Чамидар кандалыр мен ам база компьютерге ажылдаар дээштиң. Ону ол улустарга чугааладым: силерниң ол компьютер чанында быт көрдүм, кандыг ындыг турган, санитарная обработка кылыңар дээштиң, ам бо черниң дүрүм-даармы таган дээжиде. Ындыг ишине басаан, ындыг ол чүве хөй хай чөже олар. Бажыңнары ындыг чуга ханаларлыг, мен баштайында келгештиң удуп чадап турдум. Даш менге ол гостиницага мында, ол гостиница кончуг ындыг ол ханазы бичии ындыг чорду, зато ол соңгалары ана шаарашкаш, чаңгыс каът шил ийин аан. Мында болза чаңгыс каът шил аан бо Орук бар ол ортан. Даш мен деп сен тудуп чадап, шуут эмни ишпейн чоруп турдум. Оон ам эмни ижипкештиң, кезек удаан соонда ол эмни ишпейн бардым ийин, ол эмни чүге дизе, ол эмни багай дээрзи дээн аан, чүгле ол эмни-дир, переживает, даштың ону ижиптерин чөспөт. Ожургай бээр силер дээн, амалчын-даа алдыр тук бар, ону атырылаадым-даа, меңээ санаан ындыг халас эм бээр кайда дээр силер аан. Чогум ол страховканы ап алгаш, 1 доллар боор чорду. Мында ол 30 ажыг доллар төлээштиң, кезээ берген мен. Ам шуут 1 доллар-биле сатты, ам келир ол эмнер база 1 доллар хире, база 5-10 хире, аар дизе-ле 10 хире доллар боор, ынчаар дизе. Оон бир доглап келгенде, бажыңның социальный департамент ышкаш черинден доглап келгештиң, 53 хардан өрү улустар ол аарып турар улустарның ол бажың-кужуңун аштап бээр ындыг услуга предлагайтап тур бис дидир аан. Ол реклама болду бе, ындыг ышкаш чорду. Оон бо улустар мында кырган улустарга дузалажыр агентстволарның көвейин. Ам олар кырган улустарның ол страховказында кирип турар болгаштың, ындыг хевирлиг чорду. Оон ам ынчалдыр дөө улустар келгештиң, аштап бээр, бажың-кужуң чойлап бээр мындыг ажыл база тывылзын деп бодап тур ийик мен, чүге дизе гостиницага харын ажылдааштың, ол орун аарын эдип, өрээлдер аштап ынчап тургаш, оон банкетке-даа ажылдап тургаш, ажылдай-ла бээйн аан. А меңээ чүгле шуут ажылдап эгелей бергештиң, оон ажылдап турар хол-буттуг болуп бергештиң, оон ам шак сайзырап чой баар деп бодап турарымда, чагаалап бижип алдым-на. Ол гостиницаның ол это отдел кадрларгазы дээйн-даа. Ол кижиниң визитказы бар, аңаа чортуктарды базып, бөгүн ам бо видеону салып кааш, ютубка силерни сонуургадыр дээштиң дыка үр салбаан мен. Ынчан инстаграм ол хамыкты-даа көрүп турар-дыр силер. Амдыы бодумнуң бодалдарым черле салып, үлежип турар мен. Бичии манап дыңнаңар, уже хамык ажылда ажылдай бергештиң, бичии аппаратура-даа садып алгай-ла, прямой эфирлеп-даа үнүп ынчап турар мен. Амдыызында бичии мындыг. Ам оон ам ол ярмаркага чеде бергештиң, ол хамык халас ындыг чүвелер бар. Завлекашкалар бар боор чүве аан, мындыг сугдан чештиг мындыг чүве-даа пакеттер бар чүве-даа. Оон ам ручкалар-даа ап алдым, блокноттар ап алдым, фонарик-даа ап алдым. Чогум мен мында ол бөрт көрүп садып алдым дээр мен. Винтажная одежда деп шаанда кышайның бөргүн көрген ийин мен. Чараштар бе? Ынчалдыр кыстырып аар. Шляпалар-даа садып турар, чүү-даа садып турар. Дыка экизин, ам мен мону ынчалдыр чайын суг ынчалдыр кедип алгаштың, башты ынчалдыр хүн канчалбас кылдыр. Класс-даа тып ап-тыр. Ону мен тып алгай-ла. Ам семирип алган болгаш, бодумну ынчалдыр көргүзүп тур мен. Ах, шак бо мындыг. Деп чоруп турлар ийин-даа. Угбам-биле, Рая угбам-биле, Ак-Довуракта Рая угбам-биле-даа чугаалажыр-даа харык чок, интернеттиң ол каш борбак чүвези тыртып баарга, өжүп баар, чомпарда чугаалажыр. Мая угбам сугже-даа, Сая угбам сугже, Аржаана дуңмам сугже-даа доглавайн тур мен. Чүге дизе шуут интернеттиң ол багайын. Оон ам таптыг кылып алгаш, эки интернеттиг кылып алгаштың, оон ам чугаалажып турайн я. Чогум Рая угбам-даа чагаалажып тур мен. Өске черлерден ол улустарны көөрге, солун деп чүвезин. Ак-Довуракта ол дыргак кылып турар ол аныяк блогер оолдуң Ак-Довуракта тырттыргаштың, Бижиктиг-Хаяның ховуларын тырттыргаштың, анда ажылдап турар, салырга аянныын, чуртталга чурттап турар аан. Ол черниң аянныын, Тывамның чаражын, Тывам. Ол сарыг сигенниң чаражы. Сарыг сигенниң ийин. Сарыг сигенниң чаражын. Ам өске хоорайда, өске штатта чурттап турар тываларның, тывалар-биле мээң чуртталгам дөмей аңгы-дыр ийин ылаан. Ол устар хостуг устар, хостуг чедип келген, ынчангаштың хостуг. Мен, мээң чуртталгам база күрүнеден хамааржыр, күрүнеден хамааржыр, оон болза мээң оламдыында мени бээр эккелген ол агентстводан хамааржыр. Ол устар канчаар долгап бээр, ажылдан база тыпчып бериңер, дыка дүрген дээр. Мында чогум ажыл дээрге чугаалап турдум чоп аан, ындыг ажылдыг. 10 шак туруп алгаш кылыр ажыл бар. Оон база яйцолар ынчалдыр перебирайтаар ажыл-даа. Дем-ле аңаа ажыл кайы-бирээзинге ажылдаар мен дем-ле. Оон бир ындыг ажыл чоргузупкан, Walmart деп магазинде ында коляскалар, дем ол чем садарында ол коляскалар бар чоп аан. Ол коляскаларны чыыр, оон туалет чуур, 11 доллар 1 шакта деп бодап тур мен. Шуттар элемнетир шудун ынчалдыр ол хамык ол тележкаларны идери аар-дыр, аар-дыр ийин ылаан, оон кижи бергедей бээр аан дээштиң чүүлеведим. Ам шала чуур ажыл, ындыг-ындыг ажылдыг боор болза. Ындыг ажылдыг боор болза ажырбас аан. Келгештиң, чуп каар, чоруй баар сен. Хүнзедир ажылдавас ындыг ажыл суг болза эки. Ындыг ажылдарның шагы база эвээш боор, ашказы база эвээш боор, ынчангаштың ындыг. Хүнзедир ол чүвениң иштинге турар, хамык ажылдар кылып турар, хүнзээр ындыг ажыл, ындыг ажылдар дилээр болган-дыр мен. Ам дилеп-ле турлар але, база мээң күзелим ышкаш хамык чүве бүде бербес, мээң күзелим ышкаш хамык чүве болу бербес-тир ийин ылаан, чүге дизе бо черниң чуртталгазы бир аңгы меңээ, мээң көрүжүм-биле көрүп турарга, көңгүс чаа, өске чурт, а маңаа база канчаар чурттаарын өөренир мен, өөренип турар мен хүннүң-не, канчалдыр чурттаарын, бодун канчаар алдынарын дээштиң. Оон ол орук суг кежерде ол хамык светофорлар, ол чүү дээштиң. Баштайында светофорлар сагып турган мен, оон көрнүп тургаш, черге машина чок боор болза, көрнүп-көрнүп эртер болза, машиналар канчаар-даа кылаштап орунда туруптар боор чорду. Ол пешеходный переходка оон-даа ырактан кээп турар болза, машиналар аңаа-даа манап турар боор чорду. Ынчап эртиңер, эртиңер дээш, ынчап эрте бээр сен. Дыка чогум ындыг кижизиг, алгырып-кышкырып турар-даа хөй улус чок. Ийи-чаңгыс ол бомжтар алгырып-кышкыра бээр. Оон ындыг улустар, харын чуруму багай устар-дыр ийин ылаан, ындыглар бар боор чорду, дөмей аткажып, аткажып, корум-чурум үрептер ынчаар бар-ла ийин ылаан. Бо хоорайда суг кезинчилер болуп турарын чалза-даа дыңналбас-тыр аан, ындыг чурттап тур мен, ол чүүлерни канчап-даа турарындан. Ам хустан үгей кижи база ынчалдыр чурттап турар. Машина мунуп өөренип аар болза ажырбас чорду, бо хоорай хөй машиналыг эвес. Ынчангаштың өрү-куду халдырда, хоорай суг улуг садыглар шупту хоорай кыдыында болгаштың, ынчалдыр өрү-куду халдыр, оон хоорай кыдыындан бажыңнарның өртээ чиик-тир ийин, оон суг арендалаар болза эки чорду. Оон ажылды база оон тып ап болур чорду. Хоорай ортузунга албан чурттаар албан эвес. Бистиң орус чуртунда азы Бангкокта ышкаш хоорай ортузунда ындыг улуг садыглар-даа чок. Чүгле ындыг кафе, рестораннар бар. Бомжтар-биле турар библиотека бар. Библиотека бар. Бомжтарның хөй кезии, ол устарның дөмей-ле чыттыг чүве-дир ийин, канчаар-даа чытталып бээр. Ам ол устарны-даа чүү дээштиң, бо черниң устары дем ол устарның правазын үревес аан. Чүү дээр ийик, ол права дээрге эргезин, кымның-даа эргезин үревес, кымның-даа, кымга-даа чүве чугаалавас дээштиң дыка кадыг сагыыр. Бир талазындан дыка эки, мен бодум база ол черни бодумга көрүп тур мен. Дыка эки устар бар чорду, долу автобус мунуп турарымда чугааладым. Автобус мунуп турар херээжен кижи, автобус турупкаштың ынчаар доңгая баар аан, устар базып кирерде ындыг эптиг боор кылдыр, ындыг боор. Оон сен төлээштиң, кире бергештиң, азы олуруп аарыңга чедир азы аңаа эптиг чүвеге туруп аарыңга чедир манааш, оон халды бээр. Ында ол херээжен шофёрлар дээштиң харын хөй кезиинде, хөй кезии база ындыг ийин, сагыыры. Ол Бангкокка база ындыг турду. Чамдыктарны көрдүм, чамдык шофёрларны көрүп турдум. Соң ол көрүнчүктен көрүп ап турар, олуруп аарыңга оон халдый бээр. Чамдык автобустар будуң базып чадап чыдырыңда-ла, бо дээрзи кирип келгеш, олуруп чадап чыдырыңда-ла халдый бээр, оон ам кээп дүжүп каап, дүжүп турар ышкаш апаар сен. Мында база чамдыктар дегийт деп туттар-даа чүве, олурган автобустар ындыг болур-дур. Автобуска сдача бербес мында, 5 долларга бир хүннүң биледин садып алгаштың, хомудаар деп чүвемни, 1 доллар 70 цент берип, дедир албаан мен. Ол хүнзедир халдыыр автобустуң өртээ 3 доллар 70, 1 доллар 30 цент. 1 доллар шыяан. Меңээ бодаарга, бо черниң улустары харын ол өртек, ашказының үнезин билирлер, 5 доллар дээрге чүү-даа эвес-тир дээни шын хевирлиг чорду. Ам меңээ болза 5 доллар дээрге, 5 доллар 20 штук яйцо садып ап болур турган бе? Оон бирээзи хлеб өртээ, ындыг бирээзи, ындыг чүве-дир, ындыг эвес хлебтиң өртээ 1 доллар 90 каш цент боор чорду. Ону садып ап болур турган бе? А бөгүн база садыгланыр болдум. Сөөлгү 20 долларым бар. Яйцо биле хлеб садып аар. 7-ге чедир чурттаар чем бичии садып аар деп бодап тур мен. Согуна садар, согуна көрбээн мен ам, согунаны садарга, оон аштаарга, мында мусорун дораан үндүр октаар. Мусорну хүннүң үндүр октавас шыяан. Чыып аар сен. Өрээлиңге чыып алгаштың, оон ам неделяда чаңгыс катап үндүр октаптар сен, неделяда чаңгыс катап кээр-дир. Пакеттээш октап-ла турган мен, пакеттээш октап-ла турган мен, а мени хыйыртап турар апаарга, оон коргуп тур шээй мен. Ой, дүүн диш эмчизинге чордум-даа, диш эмчизинге. Диштерни харын, көрүңер, шуптузун туруп кааптар болду шыяан эмчи. Кырын туруп каапкаш, адаан туруп каапкаш, бо ийи диш арттырып алгаш, бо диштерни тургулап кааптар болду. Кырында шупту ындыг кадаар ындыг чүвелер, протезтер берген. Эй, олар аңгы-аңгы тырттырган. Баштай ол эмчиже кире берген. Медсестрашка кижи общий рентген, ынчалдыр тырттырган, ынчалдыр тырттырган. Оон ол хан давление хынаан, бижээн. Оон ам ол стоматологтуң дузалакчызы эмчи диш бүрүзүн тырттырган, иштинден, даштындан дээш, шуут ынчалдыр диш бүрүзүн аңгы-аңгы, ынчаар ызырыңар дээштиң тырттырды. Шуут канчаар-чоор ана шуут тырттырган, мээң диштерим бир хүн звездалап турду. Оон ол диштеримни тырттыргаш, чаа ол оон эмчини чалаптар чорду. Эмчи чалапкаштың, чаа, боозу эки, чаа, боозу эки, ону көрүп тура, бо дишти туруп кааптар бис, бо диштерни ынчаптар бис дээштиң. Бажым оон чаалаш-чаалаш, харын бахажасы алчы ал базаар тадыр болурган, мында шокталып калгаш тур-ла, орта чугаалажып шыдавастап ынчап бардым. Чүү, билип тур мен ынчап чугаалап турарын, оон айтырып-ла турар: билдиңер бе, билдиңер бе дээр. Азы очулдурукчу херек бе? Чок, чок, херек чок, билдим дээштиң. Меңээ ам, мээң бодап турар чүвем дораан каш ашка боор дээштиң боданыптым. Страховка ону дуглап бээр бе, дуглавас бе дээштиң, ону ынчап турумда, ам ону боданып чадап турумда, ана билдиңер бе, билдиңер бе диди, мени көөрге амайсы-бумайсы кезеш кашпарга деп турган хевирлиг. Оон чок, чок, ой, шуут буруулуг болдум, шокталып каан-дыр мен, амдыызында 10 чыл иштинде эмчиге барбаан мен дээш. Таиландыга бирээзин, мында туруп каапкан чер, ынчан ол туруп каапкан чер ам арта эмчиге эвес, халас хүн бооп турда, бир церковьче баргаштың туруп каапкан. Эки чүзү, келир неделяда изиг боор хевирлиг чорду, 25 хире градус. Ам та кандыг боор. Ажылды албан тываар мен, кандыг-даа ажылды кылыр-ла мен, аман чаар деп, амал-демал тележкаларны сөөртүр, сөөртүр-ле мен. Ам дөмей-ле канчап-даа кээрге, харын назын базылгаадып келген, ынчалза-даа ам ажылдаар-ужулдаар дээштиң, дөмей-ле кылыр апаар сен-не, ол чуртталга, ашка ажылдаар дээштиң ону кылыр апаар. Оон ам ындыг, дөө черден ашка-ашка дилээрге, бээр чоргустунмас. Ам чоргузар аргазы чүзү, PayPal, PayPal-дан чоргузар, ам счёттан счётче чоргустурарга та кандыг, ынчалдыр болдунмас-ла ийин. Ам бо орус чурт биле бо черниң аразында харылзаа берге болуп тур-дур. Уткуттарың кандыг болуп тур-дур. Ындыг хевирлиг чорду. Ам чүү чугаалак баар, чугаалаксаам бар чүүл дээрге дыка үр үнмээн болгаш, ийи-үш хире неделя эрте берди бе? Үнмээн болгаштың, чүнү чугаалаан тур дээштиң, бис доор мен мону ам көрүп тур мен хамык медээлерни. Ам дем ол Василий Оюн-даа үнүп келген чорду дээрдер. Ам чежеге база ынчап манап орар боор ийик, анаа-ла база кижи үезин дээр боор. Бистер Василий Оюннуң чанынга ол аңаа ажылдап тургаштың, Тываның хөй кезии улустар күрүне бодалдыг боор чүве-ле. Күрүне канчаар бодалып турар-дыр, улус ынчалдыр боданыр боор. Улустарның бодалдары бодунуң боду ынчалдыр хамчыкты шиитпирлээр ындыг эвес. Ындыг Тывада хөй кезиинде улустар боттары боттарының чуртталгазының ээзи эвес, күрүнеден хамааржыр болгаштың, бодалдары база ындыг боор. Ынчан ол үезинде Василий Оюн дем ол «Справедливая Россиясы»-биле аңаа оппозиция кылып алгаш чоруп турар үезинде, ынчангаштың улустарның хөй кезии оларның ындыг оларга отношениези дыка багай турган аан, хамаарылгазы дыка багай турган. Ам бо ушта өскерли бээр боор, чүге дизе мындаа-ла чугаалаан мен, ам боттарыңар мону көрүп тур силер. Ол чүү дээр ийик, чазый, азы чүү дээр ийик, ындыг сөс бар ийин, ол ындыг, ол чүү вседозволенный ындыг ынчап баар аан. А бистиң ол кожуун-кажыыннардан угаанныг-агаанныг улустар-даа Кызыл-казылче үнүп, даргалап, ындыг чүвелерни база хаап каапты, шешип тур. Ынчан ам ындыг ол угаанныг, ол чурт башкарыптар хире ындыг улустар төрүттүнүп турар чүве ийин, анаа-ла. Ам ол ындыг улустарны ам кайнаар-даа хүлээп албайн, канчап-даа, ол улустарга-даа дузалажыр организациялар-даа чок калды чоп. Ам оларны-даа өрү-куду тыртыптар пионер, комсомол-даа организациязын ынчап турду. Ооштуг бистер ам база дузалажып, өрү-куду тыртып, бот-боттарывысты тыртыжып, деткижип, ынчап тургаш үнүп келдим мен. Мен бодум суг-даа ынчалдыр үнүп келген мен, Ак-Довурактан Кызылдың, Москваның деңнелинче. Ам ол улустарны ам көрүңер даан, ам кижи чуртталгазы чуртталга эвес чүве аан. Хинчектээттиг, ам ынчангаштың боттарыңар база ынчалдыр төрүттүнүп тартынып келген, көөрүңерге ындыг угаан-баштыг улустарны ынчалдыр өрү-куду деткээ болзуңар дээген. А Василий Оюн үнүп келген, амалтан Ховалыгны бичии ынчалдыр өрү-куду ажыл-ужулун кылыптар кылзын дээштиң ынчап турар-ла боор лаан. А бистиң хөй кезивис ындыг, Тывада ындыг таптыг чугааланыптар, баштаптар кижи чок чүве ийин аан, оозу багай чорду. Оозу багай, чүге дизе ындыг кижи баштаптар улустар төрүттүнүп келгештиң үнүп кээр боор чүве ийин даан. Өске чурттарда көрдээр, Таиландыда суг көрүмге, мында суг ындыг үнүп кээр боор. Бай-буу өг-бүлеге төрүттүнген улустар албан-на угаанныг, албан-на чурт баштаптар кижи эвес аан. Ядыы-даа төрүттүнген улустарның аразында төрүттүнген баштыг улустар суг безин ол ынчалдыр үнүп кээр. Улустарга ынчалдыр идигни бичии боттарыңар суг болуп берип туруңар. Ынчангаштың деткип-даткып, лагерь-лугерлерже чоргузуп, ынчалдыр өрү-куду хамык программаларже киириштирип, ынчалдыр ол ат-сывын ынчалдыр бичии билдингир кылдыр, ынчалдыр үнер болза эки. А Василий Оюн дем ол крестьянское хозяйствозундан чөлеп база ол Шолбан Кара-оол-биле чугаазының ол туржулгазы төнүп калды. Ынчангаш үнүп келген, азы Ховалыгның ол ажылының аайы-биле кошкаарга, ол кижини ынчалдыр бичии сергедир дээштиң-даа салып каан болду-ла. Шойгу база бергедеп тур арай, чонум. Шойгунуң ол мындыг ол туружу баксыраан, ону дыка хөй бижип турар, аналитиктер дыка хөйнү бижип турар, ону мындыг ол мен Инстаграмга салып турар мен че. Ооң дугайында чугаалап турар мен. Оон ынчалдыр бичии көрүп каап турар силер. Ам чүге эмне тырнаар, ындыг лайктааш, ындыг-андыг дээриңерге, ол чүвени көрүп каапкаш, силерни өрү-куду тырттай бээр хоржок. Ам чүү-даа ыыттавайн олурар дээрге, Тыва дээштиң база кижиниң чүрээ аарып турар боор ийин, кайда-даа чурттап турумда. Ам бичии көөр-дүр силер, бичии хостуг апарган мен, алдынарым, ам бичии хостуг, бичии чүү дээр, бичии каттырып турар апарган мен. Ында-мында суг каттырып турар, хлеб быжырып, булочка быжырып, чалып тургаш каттырып турдум, жамаан ол каткы-хөг үнүп эгелээн, бичиилеп-бичиилеп частып, ынчап турар апарган. Ам харым болза 53, 110 харга чедир планнап алган мен. Бодап турарымга, черле ол эвээш боор меңээ. Оон-даа улаштыр чурттаза эки деп бодап тур мен, чүге дизе ынчалдыр чуртталганың хамык талаларын көрүп, көрбээн чүвени көрүп, моон өскээр чурттар кайнаар-даа чурттавас-ла мен 5-6 чыл иштинде. Оон бирээзи болза бо самолёт, самолётка-даа кижи ужуп ажып болур чүве, кады кудукка база баскыраан. 10 чыл иштинде ол аңаа дөмей чурттап турган, переживайтап турган ол үелери дөмей-ле бир-ле аарыг билдиндир үнүп бээр. Ындыже баар боор чүве-дир ийин, анаа мында ону билип тур мен. Ам болза та кандыг боор де, та кандыг боор? База ынчалдыр биживиткештиң үнүп турар мен. Шуут база-ла ынчалдыр ам компьютер садып алгаштың ынчан үнүп турар боор, ам мен хөй интернет садып алгаштың бодум кылдынып, маңаа дыка дүрген тырттыргаш, дыка дүрген монтажтааш, салыптар. Ам ону биживиткеш, ам кылаштап чоруткаш, аңаа баргаш монтажтааш, аңаа баргаш салгаш. Ынчангаштың чүү-дүр ийин, улуу-биле подпискаларыңар, лайктарыңар дээштиң салып туруңар, албан ооң ынчаптарыңарга өске улустарга көстүп бээр, оон мээң ол өске улустарның сонуургаанга дээрге, мында ол чамдык комментарийлерде мындыг улустар турду чоп, аан ол, ой, чүү дээн бо мындыг-мандыг чүдек-чудак улустар канчап мээң рекомендациямда үнүп келди дээрге, ол шаанда Инстаграмга салып турган мен. Ол YouTube биле Instagram ол хамык чүүлдерниң ол көстүп бээри чүзү, силер кажан-бир азы силерниң эштериңер, азы төрелдериңер, азы ажы-төлүңер, азы ада-иеңер мени көрүп, сонуургап турган боорга көстүп бээр. Оон албан азы силер ол мээң таламдан ышкаш ындыг бодалдар дилеп-талап, ындыг видеолар дилеп турган бооруңарга көстүп бээр ындыг чүве-дир ийин. Анаа-ла боду алгаш, YouTube боду алгаш, ынчалдыр силерге салып бербес. Ындыг тыва каналдан кылып аар, хандан чугааланып турар кылдыр, тывалап. Хөй кезиинде солун чүүлдер болуп турар, делегейде чүү солун чүүлдер болуп турарын ынчалдыр очулуп турар кылдыр аан. Ынчалдыр кылып аар-дыр. Ам үе херек чүве-дир ийин, үе биле Wi-Fi херек, Wi-Fi, компьютер. Ону шупту чаа кылып алгаштың база ынчаптайн. Мээң Инстаграмда чүгле англи дылда үнүп турар чүвелерниң аянын, амалчаларын биле үлежир че үлешпес чүве канчаайн дээштиң ону база боданып тур мен, ынчалдыр ол искусственный интеллектини канчаар ажыглап турар, улустар канчаар чоруп турар, ындыг дээштиң ону база очулуп салып турган болзумза дээштиң, ам ажыл-ужул дээштиң переживайтааш, база ол чүвелерде база чай чок болуп турар. Ынчангаштың мындыг мен. Шупту чүве эки боор, ам силерге ам чай дүжүп кээрге, чайны катап куттар, дыштаныр, хөлдер халдыр дээштиң. Чаа Сарыг-оглан мында база мында место алган шуут. Аарыкпан шуут чараштап, чүзүн база ол экер сарыгларның үнүн иштаан. Ол сайынан самырган азып чораан. Солун аттыг. Он барбаана бажайга аты туускан, ону замырап көрүп турдум. Ол мен ол харын өскерлиишкин, көвей өскерлиишкиннер болуп турар. Эки көвей өскерлиишкиннер болуп турар. Ынчангаштың улустар база өскерлип чоруп турар болза эки боор. Силерге ону күзеп каайн. Чүл, мында база чугаалаайн мен, чурт дээштиң чуртка баштандырып чурттаваңар, боттарыңар бажыңар-биле чурттаңар, боттарыңар бодалдарыңар-биле, боттарыңар туружуңар-биле, боттарыңар арын-нүүрүңер-биле, тыва чоннуң ады дээштиң, тыва чон, тыва чуртувус дээштиң чараштыр чурттаар, мен база ынчаар мен. Ам кезээ шагда тыва чонну эки көргүзүп, черле багажаңнай бээримге дээрге, бирээзи меңээ удур ындыг апарган, ынчалдыр багажаңнап эгелээрге, мегелей бээр мен. Ол че чокта хей. 15 хире улустар басты бээр. Бичии кирлип тур мен ол талазындан база. Эки турар силер. Байырлыг.